Umaru, tigala, nanti Simone, ayo. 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 Ayo, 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 ayo. Ayo, kono. 5 menit. Tuh, kalau pakai ya.